أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه الميامين، واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. توكلت على الله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. براگانم، خوەشکەگانم، ئەی وەختدانە وەخێر. خودا ئەجر و سواودان بنووسنت وە یاد شەهادەت ئیمام حوسەین و ئەسحابی و ئەنساری و برای و کوڕی و بەنەماڵەی، إن شاء الله. خودا ئەجر و سواودان بنووسنت وەی موسیبەتە عەظیمە، موسیبەت کوشتن ئیمام حوسەین، سەڵام خودا لەبانی و لەبان بەنەماڵەی و ئەنساری گشتیان. مانگ محەڕەم هاتەو لەلیمان. مانگ محەڕەم مانگ موسیبەت پێغەمبەرە. مانگ محەڕەم مانگ موسیبەت ئیمام عەلیە و فاطمەت الزەهراس. مانگ محەڕەم مانگ موسیبەت ئیمامەگانە، سەڵام خودا لەبانیان. مانگ محەڕەم مانگ موسیبەت و تەعزیەی ساحب زەمانە. عەزاداریمان یەکم ئەرا ساحب زەمانە، دووم ئەرا مەراجعمان و عولەمامان، سیم ئەرا موئمنین و موئمنات لەبان زەو. مانگ محەڕەم مانگ تەعزیەسە، مانگ محەڕەم مانگ گیرستنە، مانگ محەڕەم مانگ سینە کوتانە، مانگ محەڕەم مانگ فرە دڵمان لەتی تەنگ بوودن. مانگ محەڕەم مانگیگە پڕ دڵمان بوودن لە خوین و پڕ چەوممان بوودن لە ئەسر ئەرا موسیبەی ئیمام حوسەین، سەڵام خودا لەبانی. مانگ محەڕەم مانگیگە ئەی کەونە گشتی کەفدە دڵتەنگی و گشتی چدە ناو تەعزیەوە. مانگیگە ئەی کەونە گشتی سیە پووشت ئەرا موسیبەی ئیمام حوسەین. مانگ محەڕەم مانگیگە مەوکب دانریەێد ئەرا ئیمام حوسەین، ئاشە ئاو کریەێد ئەرا ئیمام حوسەین، زووار ڕوی کەن وەرە قەور ئیمام حوسەین، شاعر ئەشعار نویسنەێد ئەرا ئیمام حوسەین، ڕادوود قەسیدە خوەنێد لەبان منبەر ئەرا ئیمام حوسەین، خەتیب، ڕەوزەخوون محاضرە دەێد لەبان ئیمام حوسەین و لەبان ئەخلاقی و لەبان مەبادئی و لەبان ئەهدافی. ڕەوزەخوون ئەرا عاڵەم نەێد ئەخلاق ئیمام حوسەین چوو بوو، مەنهەجی چوو بوو، مەبادئی چە بوو. ڕەوزەخوون وکارەێ عاڵەم کەێد لەبان ئەی مەدرەسە، مەدرەسەی ئیمام حوسەین، مەدرەسەی سەید الشوهەدا. سەڵام خودا لەبان ئیمام حوسەین، لەبان ئەوڵادی، لەبان بەنەماڵەی، ژنی و کوڕی و دوێتی و خوەشکی و برای. سەڵام خودا لەبان ئەنسار و ئەسحاب ئیمام حوسەین، سەڵام خودا لەبانیان گشتیان. براگانم، خوەشکەگانم، عنوان ئەی حەڵەقە ئەوەسە توایم بویشیمن، ئیمامەگان، سەڵام خودا لەبانیان، چوین ئستقبال مانگ محەڕەم کردن. ئیمامەگان چوین ئستقبال مانگ محەڕەم کردن وەختە هاتەو لەلیان. ئیمام سادق، سەڵام خودا لەبانی، وەختە مانگ محەڕەم لەلی نزیکەو بوی و هات، چوین ئستقبالی کرد. ئیمام موسا چوین ئستقبالی کرد، سەڵام خودا لەبانی. ئیمام رزا، سەڵام خودا لەبانی، چوین ئستقبالی کرد. عنوان ئەی حەڵەقەمانە لەبان ئەی چتە قسە کەیمن. قسە کەیمن لەبان ئیمامەگان چوین ئستقبال مانگ محەڕەم کردن، سەڵام خودا لەبانیان. بیلا یەک روایە بویمن ئەرا ئیمام رزا، سەڵام خودا لەبانی. ئەی روایە شێخ عەباس القومی، خودا رەحمەتی بکەد، ناو کتاوەگەی مفاتيح الجنان نەقڵی کردیە و نوسایەسەی. روایەگە معتەبەرە. ئیمام رزا، سەڵام خودا لەبانی، ئەلوا ئویشێد، ئویشێد: كان أبي الكاظم عليه السلام، ئویشێد باوگم ئیمام موسا وەختە مانگ محەڕەم لەلی هات، وەزعی ئاڵشت بوود، شکڵی ئاڵشت بوود، مەنهەجی ئاڵشت بوود. بژنەفیمن چە ئویشێد ئیمام رزا، سەڵام خودا لەبانی. عن الإمام الرضا عليه السلام قال: كان أبي الكاظم عليه السلام إذا دخل شهر المحرم لم ير ضاحكا. یەعنی وەختە مانگ محەڕەم تێد لە باوگم، ئیمام رزا ئویشێد، ئەرامان نەقڵ کەد، نەقڵ سیرەی باوگی کەد، نەقڵ مەنهەج باوگی کەد ئەرامان وەختە مانگ محەڕەم لەلی هاتیادەو. ئویشێد وەختە مانگ محەڕەم تێدەو لە باوگم، کەس نیەدویندەی بخەند دی. إذا دخل شهر المحرم لم ير ضاحكا، کەس نیەدویندەی بخەند. وكانت كآبته تغلب عليه، کەئابەی چدەو بان، دڵی تەنگەو بوود، غەمگینەو بوودن. وكانت كآبته تغلب عليه حتى يمضي منه عشرة أيام، تا 10 روژ لە محەڕەم چد، وەزعی ئەلیواسە، نیەخەند، کەئابەی چدەو بان، دڵی تەنگە، حەزینە، غەمگینە، گیرد. حتى يمضي منه عشرة أيام، فإذا كان اليوم العاشر كان ذلك اليوم يوم مصيبته وحزنه وبكائه. تا دەهم، وەختە روژ دەهم تێد لە ئیمام موسا، ئەو روژە روژ موسیبەتیە، روژ گیرستنیە، روژ دڵتەنگیە. ئیمام رزا لوا ئویشێد، سەڵام خودا لەبانی، ئویشێد باوگم وەختە روژ دەهم تێدەو لەلی، ئەو روژە بوودە روژ گیرستنی، بوودە روژ موسیبەتی، بوودە روژ دڵتەنگی، و فرە غەمگین بوود لە ناو ئەو روژە ئەرا خاتر موسیبەی ئیمام حوسەین، سەڵام خودا لەبانی. حتى يمضي منه عشرة أيام، فإذا كان اليوم العاشر كان ذلك اليوم يوم مصيبته وحزنه وبكائه، ويقول: هذا اليوم الذي قتل فيه الحسين عليه السلام. وەختە روژ دەهم تێد لە ئیمام موسا، ئەو روژە وتیمن بوودە روژ موسیبەتی، بوودە روژ گیرستنی و بوودە روژ دڵتەنگی. ئویشیدن ئیمام موسا ئەی رووژە رووژ موسیبەتمە، لە هینیە لەناو ئەی رووژە ئیمام حوسەین کوشیا، سەڵام خودا لەبانی. ويقول: هذا اليوم الذي قتل فيه الحسين عليه السلام، یەعنی رووژ دەهم. ئەوەی شکڵە ئیمام موسا سەڵام خودا لەبانی ئستقبال مانگ محەڕەم کردیاد. وروي عن الإمام الصادق عليه السلام، روایەک بویمن ئەرا ئیمام صادق سەڵام خودا لەبانی بژنەفیمن، ئیمام صادق چەوشدن لەبان مانگ محەڕەم و چوین ئستقبال مانگ محەڕەم کردگە. وروي عن الإمام الصادق عليه السلام أنه إذا هل هلال عاشور اشتد حزنه وعظم بكاؤه. ئویشن وەختە مانگ محەڕەم دەرچیە، ئیمام صادق سەڵام خودا لەبانی اشتد حزنه، یەعنی زیاتر حەزینەو بویە. خوەی هە حەزینە ئیمام صادق وەرج لە مانگ محەڕەم بادەو لەلی، خوەی هە حەزینە. و سەبەبەگەی دیاریە ئەرا چە حەزینە ئیمامەگان. لە هینیە حەقیان بریایە، لە هینیە ظلم کریایە لەلیان، لە هینیە ئقامە جەبریە خستنەسە بانیان، لە هینیە حڕیەت نیانەسە پیان، عاڵم بخنە بان ڕی حەق، عاڵم بخنە بان ڕی هدایەت، قورئان ئەرا عاڵم بڕەسنن، نەهج پێغەمەر ئەرا عاڵم بویشن، علوم پێغەمەر بڕەسننە عاڵم. لە هینیە ئیمامەگان دائیمەن دڵیان تەنگە و کزن و غەمگینن لەبان ئەی چتەیلە. حەقیان خوریایە، ظلم لەلیان کریایە، تەعدا لەلیان کریایە، ئقامە جەبریە خریاسە بانیان، سەلب حڕیەتیان کردنە، نیەننان وەسەر خوەیان بان و بچن و را عاڵم بنەن و هدایەت عاڵم بیەن و عاڵم بخنە بان ڕی حەق و نووڕ ئسلام، نووڕ هدایەت بڕەسننە عاڵم. فە وەختە مانگ محەڕەم لەلیان هاتێسەو، زیاتر دڵتەنگ بوینە، زیاتر دڵیان کز بویە و غەمگینەو بوینە. أنه إذا هل هلال عاشور اشتد حزنه، حزن ئیمام صادق سەڵام خودا لەبانی، وعظم بكاؤه، گیرستیە فرە ئەو رووژە. یەعنی گیرستیە هەر لە ئەوەڵ رووژ محەڕەمەو. ئیمە عادەتەن کەی گیریمن فرە؟ رووژ دەهم. رووژ دەهم عادەتەن ئیمە فرە گیریمن. لە هینیە ئویشیمن وەک ئەی رووژە ئیمام حوسەین کوشیا و سەری بڕیا و مەسائب داوەزیا بانی و براگانی کوشتن، کوڕەگانی کوشتن، ئەسحاب و ئەنساری کوشتن. ئیمە رووژ دەهم فرە گیریمن. ئیمامەگان هە لە 1 محەڕەمەو دەس کەنە گیرستن، وەلی رووژ دەهم گیرستنەگانیان فرەترەو بوودن، گیرستنیان فرەترەو بوودن. إذا هل هلال عاشور اشتد حزنه وعظم بكاؤه على مصاب جده الحسين عليه السلام، لەبان مصیبەت باپیری ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی. والناس يأتون إليه من كل جانب ومكان يعزونه بالحسين عليه السلام. عاڵمیش لە گشت لاوە تیەن ئەرا لای ئیمام صادق، وەختە مانگ محەڕەم تیەدەو لە ئیمام صادق، شیعەی، موالین، مؤمنین، مەردم تیەن ئەرا ماڵ ئیمام صادق، تەعزیە ئەرای قەدم کەن، لە خاتری بەن، سەبری دەن لەبان موسیبەت باپیری ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی. براگانم، خوەشکەگانم، بمینن وەلمەو، چیمن یەک ناوبڕی بەیمن و لە شوونی تێمە خزمەتدان، إن شاء الله. براگانم، خوەشکەگانم، لە تازەوە هاتمە خزمەتدان، إن شاء الله. وتیمن وەختە مانگ محەڕەم تێدەو لە ئیمام سادق سەڵام خودا لەبانی، شیعەتی و موالینی و محبینی و مؤمنین لە گشت لاوە تیەن ئەرا ماڵە ئیمام سادق سەڵام خودا لەبانی، را خاتر ئەوە تەعزیە رای قەدم بکەن، را خاتر بشنەپی خودا ئەجر و سواوت بنویسنت لەبان موسیبەت باپیرت ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی. والناس يأتون إليه من كل جانب ومكان يعزونه بالحسين، یعنی عەزاداری رای قەدم کەن، تەعزیە رای قەدم کەن، لە خاتری بەن. ويبكون، دواوسا نیشنە لای ئیمام سادق و گیرن. ويبكون وينوحون، یعنی گیرن وە دەنگ بەرز، شنەپی نیاحە. على مصاب الحسين عليه السلام، گیرن وە دەنگ بەرز لەبان موسیبەت ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی. فإذا فرغوا من البكاء يبين لهم الإمام عليه السلام فضل البكاء عليه والعزاء له وزيارته. وەختە گیرستن خەڵاس کەن، دواوسا ئیمام سادق سەڵام خودا لەبانی نیشان دەد ئەرایان فەزل گیرستن چەنیگە لەبان ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی، ئەرایان نیشان دەد ئەجر و سواو گیرستن چەنیگە لەبان ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی، یعنی هەرکی لەبان ئیمام حوسەین بگیرد وە دڵ پاکەو وە نیەت پاکەو خودا ئەجر و سواو چەنی دەدەپی. ئیمام سادق ئەوەی شکڵ ئەرایان نا، وتەپیان، ئیوە مادام گیرسین لەبان موسیبەت باپیرم ئیمام حوسەین، فە خودا تبارک و تعالی ئەی قەرە ئەجر و سواو دەدەپیدان. والعزاء له، تەعزیە یەکی بنەد ئەرا ئیمام حوسەین، چەنی خودا ئەجر و سواو دەدەپی. وزيارته، زیارەی ئیمام حوسەینیش یەکی بکەد، چەنی خودا ئەجر و سواو دەدەپی. ئەیە گشتی ئیمام سادق ئەرایان وتەی، نیشانیان دا، ئورایان وت، چەنی خودا ئەجر و سواو دەدە ئەو کەسە لەبان ئیمام حوسەین بگیرێت، تەعزیە بنەت، زیارەتی بکەت، ئاش ئاو ئەرای بکەت، سیە بکەدە وەر، سینە بکوتت، ئەیە گشتی ئەرا ئیمام حوسەینە، خودا ئەجر و سواو دەد لەبانی، إن شاء الله. ڕوایەت تر بویمن. عن الإمام الصادق عليه السلام أنه قال: إذا هل هلال المحرم نشرت الملائكة قميص الحسين عليه السلام. فرە لە براگانم خوەشکەگانم ئویشن، ئەرا چە وەختە مانگ محەڕەم تیەت، دڵمان یەکسەر تەنگ بوود، دڵمان قەبز بوود، یەکسەر حس کەیمن یەک موسیبەی گەورایگ داوزیاسە بانمان، دڵمان حەسر بوود و قەبز بوود و عەسر تێدە خوارەو لە چەومان و گرستنمان تێد و دڵمان تەنگە، بەس مانگ محەڕەم تێد. سەبەبەگەی چەسە؟ سەبەبەگەی ئەوەسە ئیمام سادق ئویشێد، سەڵام خودا لەبانی، وەختە مانگ محەڕەم دەرچدن، یەکسەر ئیمام سادق ئویشدن، مەلایکەی خودا تبارک و تعالی، فرشتەی خودا تبارک و تعالی، یەکسەر قەمیس ئیمام حوسەین سەڵام خودا لەبانی، پەخشەو کەن لە عاسمان گشتی. أنه قال، ئیمام سادق وت، أنه قال: إذا هل هلال المحرم نشرت الملائكة قميص الحسين عليه السلام. یەکسەر مەلائیکە قەمیس ئیمام حوسێن وڵاوە کەن، پەخشەو کەن لە عاسمان. وهو، ئەی قەمیسە، وهو مخضب بالدماء، قەمیسەگەیش نەتڵانە لە خوین، فیسیایە لە خوین، وهو مخضب بالدماء، فنراه نحن، ئیمام سادق وشێت ئیمە دوینیمنەی ئەو قەمیسە لە عاسمان، ومن أحبنا، هەرکیش خوەشمان تواد و ها بان ولایەتمان و نەهجمان هەم ئەو قەمیسە دوینیدن. فنراه نحن ومن أحبنا نراه بالبصيرة. یەکی وشێت بزان من موالیم ئەرا أهل البيت، مانگ محەڕەم تێد نوڕمە عاسمانەو قەمیس ئیمام حوسێن نیە دوینم وە خوینەو. ئیمام سادق وشێت نە، نە دوینستن وەی چەو مادیە، نە دوینستن وە بەسەر، دوینستن وە بەسیرە، وە چەو دڵ دوینیمنەی قەمیسەگەی ئیمام حوسین. نراه بالبصيرة لا بالبصر، ئیمام سادق وشێت، أي يعيش في مشاعرنا فنحزن لذلك. ئیمام سادق، سەڵام خودا لەبانی، وشێت، دوینیمنەی وە چەو بەسیرە و مصیبەی ئیمام حوسێن ها لە مەشاعرمان، أي يعيش في مشاعرنا فتحزن لذلك نفوسنا، نەفسمان حەزینەو بوود و نەفس گشت ئنسان مؤمنیگ و مؤمنەیگ هەم حەزینەو بوودن هەم غەمگینەو بوودن را خاتر ئەی مصیبە. چوارم ڕوایە ئەرا ڕەیان کوڕ شەبیبە، سەڵام خودا لەبانی، یەکیگە لە ئەسحاب ئیمام ڕزا، سەڵام خودا لەبانی. بژنەفن ئەی ڕوایە چەنی مهمە. وروي عن الريان بن شبيب قال: دخلت على الإمام الرضا عليه السلام في أول يوم من المحرم. ڕەیان کوڕ شەبیب ئوشێت، چیمە لای ئیمام ڕزا، چیمە ماڵەرای لە ئەوەڵ ڕوژ محەڕەم، چیمە لای ئەوەڵ ڕوژ محەڕەم. دخلت على الإمام الرضا عليه السلام في أول يوم من المحرم فقال لي: يا ابن شبيب، أصائم أنت؟ کوڕ شەبیب، هایدە ڕوژی، تانیدە ڕوژی؟ فقلت: إن هذا اليوم هو الذي دعا زكريا ربه. قسە فرە کرد وەل ئیمام ڕزاوە، سەڵام خودا لەبانی، کوڕ شەبیب، تا ڕەسیە ئەی مەقتەعە کە خوەی مهمە. ئیمام ڕزا وتە کوڕ شەبیب، وتە پی: يا ابن شبيب، إن المحرم هو الشهر الذي كان أهل الجاهلية يحرمون فيه القتال. ئیمام ڕزا، سەڵام خودا لەبانی، وتە کوڕ شەبیب، وتە پی: يا ابن شبيب، مانگ محەڕەم کە مانگیگە ئەهل الجاهلیە لە ناوی حەرام کوشتن کردنە، کە نینە بان دین، جاهلیەن، بەس وەختە مانگ محەڕەم تێت کوشتن لە ناوی حەرام کەن. يا ابن شبيب، إن المحرم هو الشهر الذي كان أهل الجاهلية يحرمون فيه القتال. قتال لە ناوی حەرام کەن، لە ناو محەڕەم. لحرمته، ئەرا حرمەت مانگ محەڕەم. فما عرفت هذه الأمة حرمة شهرها. ئەی ئومەتە، ئومەت محەمەد نەزانستن حرمەت ئەی مانگە چەسە. فما عرفت هذه الأمة حرمة شهرها ولا حرمة نبيها. نەزانستنیش حرمەت پێغەمبەریان چەنیگە کە وەی دەرەجە کوڕ پێغەمبەریان لە ناو مانگ محەڕەم سەر بڕین. ولا حرمة نبيها. لقد قتلوا، یەعنی ئومەت محەمەد، یەعنی بەنی ئومەیە، لقد قتلوا في هذا الشهر ذريته، یەعنی ذریەی پێغەمبەر کوشتن، وسبوا نساءه وانتهبوا رحله. یەعنی ذڕیەت پێغەمبەر کوشتن و ژنەیلیانیش چە لە قەیانەو بوی بردنەی و ترساننان، وانتهبوا رحله فلا غفر الله لهم ذلك. ئیمام ڕزا، سەڵام خودا لەبانی، ئوشێت ئەیانە کلارو ئیمام حوسێن کوشتن و ذڕیەت پێغەمبەر کوشتن لە ناو مانگ محەڕەم، خودا ڕوژ قیامەت هویچ گوناحیان نیەکوشندەو، ان شاء اللە، و شوونیانیش ڕوژ قیامەت ئاگر جەهەنمە. براگانم، خوەشکەگانم، وەقت بەرنامجەگەمان تەواو بوی، دەس گرمەو عاسمان داوا کەم لە خودا تەبارەک وتەعالا، ئەلەی مانگە غەمگینە، ئەلەی مانگە حەزینە لەبان دڵمان، وەفقمان بکەدن بەردەوام ئەرا خدمەت ئیمام حوسێن و ئەرا زیارەتی و ئەرا عبادەت خودا تەبارەک وتەعالا، ان شاء اللە. چەوڕیم بکەن تا بەیانی، ئوشمە پیدان بنیشنە خێر، خودا وەلدانەو.